تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 282. در این برنامه فریدون حافظی، رضا ورزنده، حسنعلی دفتری، محمد موسوی، منصور نریمان و جهانگیر ملک قطعاتی را در دستگاه چهارگاه می‌نوازند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 282 تک‌نوازان.